Nzambi mosi ye kani dia moyo. Yindula nlonga wa matadi mazita, dimosi diandamene muna diaka. Kana vo konso tadi diandamene muna dina diena ku nima, ye dina dia nima diandamene muna diaka diaka, matadi mawonso mebwa. Muna kumanisa mo mawonso matelama, difwete kala ye kima ku nsuka kina kilembo yindama muna kima kiaka ko, kima kina ye ngolo za simba biamo biawonso, kima kitelamene kio kosi, kilembo vwa mfunu wa lusadisu lwa kima kiaka ko. Bima biawonso mu nza biena bonso matadi mama. Kaka bonso konso tadi divwidi mfunu matadi makaka mu telama, bima biawonso mu nza bivwidi mfunu bima biakaka mu zingila. Ngeye ovwidi mfunu mpeve, masa ye dia. Dia divwidi mfunu ntoto, mvula ye ntangu. Ntangu ivwidi mfunu minsiku mia nsemokeno. Konso fulu otalele, kima kimosi kivwidi mfunu bima biakaka. Science isasilanga wa mbote. Ikutizayisanga vo kima kimosi kivwidi. Kansi ke isasilanga ko e kuma nlonga wa matadi utelamene tuka kuna lubantiku. Ke ivananga mvutu ko mu kiuvu: nki kina ye ngolo zafwana mu simba bima biawonso? Mu bakula diambu diadi, tufwete tala ku nima ya nlonga wa bima bivwidi mfunu lusadisu. Difwete kala ye mpungu una usimbanga bima biawonso, kansi kayindamene ko ngatu vwa mfunu wa kima kiaka ko. Mpungu yayi una usimbanga bima biawonso, kansi kasimbilu kwa kima kiaka ko. I yina twikilanga vo Nzambi Mpungu. Kani dia moyo. Dianzi Nzambi Mpungu watuvanga, ye bima biawonso bituzungidi. Kana vo tutalele, tumona vo konso kima kiena ye kani diasikididi. Ntangu ivananga tiya mu ntoto, ye izabulanga masa mu zulu, mu vanga matuti. Mpeve yinata matuti, mvula yatuka mu matuti yimenesanga nti. Nti ye bulu bivananga dia kwa bantu. Ke vena kima ko mu nza kimoneka vo kia mpamba kilembo kani. Kana vo bima biakondwa moyo bivwidi kani, kiuvu kia mfunu kitukidi. E kuma Nzambi Mpungu kavangila bantu, ana bavwidi ndwenga zanda ye luzayi? Mu vana mvutu mu kiuvu kiaki, Nzambi watuma bangunza, ntuma mu nata nsangu zandi kwa bantu. Tuka ntuma Adama, Noa, Abarayama, Mose, Davidi, Solomo, Yesu ye Yoane, nate ye ku ntuma wa nsuka, ntuma ya nlongo Muhammad. Luvuvamu lwa Nzambi lwakala omu yau awonso. Konso ntuma wayiza ye nsangu zimosi za kieleka. Nzambi wavanga bantu mu kumusambila ye kumutumamena, ye zingu kiaki kia nza i ntonda ya luwi ifwete songa bulembo bweto kwa Nzambi. Konso yaka, diambu, ngindu ye kani dieto, bisonameni kwa wanzio. Ntangu ya lufwa i nsuka ya ntonda, ya ntangu isengomoka mvutu. Awana bazinga ye lukwikilu muna Nzambi Mpungu ye bavanga mavangu mambote, bakayila nungina mu paladiso ya mvu ya mvu. Awana bakondwa lukwikilu ye batuna Nzambi Mpungu bamona mpasi za mvu ya mvu mu tiya. Aweyi tuzayila e kieleka? Aweyi tuzayila vo ntumwa zayiza? Basisa nkanda mia Nzambi mina batambula kwa Nzambi. Nkanda mia wilu mia Nzambi miasobwa ye vunzunuka mu mivu, kaka Kurani ya nlongo, yina isimbilu mbote nate unu, zioka mivu 1004. Kansi aweyi tuzayila vo Kurani ya kieleka kwa Nzambi Mpungu yatuka? Mbula tuyindula kadilu ifwene kala muna Nzambi. Ufwete kala wakondwa lubantiku ye wakondwa nsuka. Kana vo wayantika zingila, una vwa mfunu kima kia muvanga. Dianzi kalendi kala mpungu yina yalembo vwa mfunu kima ko. Kana vo una fwa, kalendi kala mpungu yina bima biawonso biyindamene ko. Kadi nsuka yandi ilenda vutula nsuka ya bima biawonso. Dianzi Nzambi kena ye lubantiku ko ngatu nsuka. Ufwete kala mosi. Kana vo kwakala avangi bole, luzolo lwa mosi lulenda kakidila ngolo za unkaka, ye mpungu yakakidilwa kalendi kala Nzambi ko. Muna kimbangi, kana vo mvangi mosi wazola vo ntangu yatuluka, ye unkaka wazola vo ntangu yadinda, mosi kaka ulenda nunga. Ndiona una lembi nunga keti ngolo ko, ye mpungu yakondwa ngolo kalendi kala Nzambi ina bima biawonso biyindamene ko. Ye ku nsuka, kalendi fwanana ye bivangwa biandi ko mu konso kadilu. Kana vo wafwanana, ona vwa mfunu lusadisu bonso biau, ye kalendi kala mpungu yina bantu awonso bavwidi mfunu ko. Wau kiyuvula. Mu nzambi zawonso zina bantu besambilanga, nani ofwanane ya kadilu yayi ya ngangu? I Nzambi yina watuma Kurani ya nlongo, mu kapu kata numero kata, Allah ovovele vo: Vova, yandi i Allah, mosi kaka. Allah i mvwi a ngolo, wakondwa mfunu, uvwa mfunu wa kima ko, kaka uta ko ngatu utwa. Ye ke vena mosi ko wafwanana yandi. Nzambi mosi, keti mfunu wa kima ko. Bima biawonso bivwidi yandi mfunu, wa mvu ye mvu. Kena mwana ko, kena tata ko. Waswaswana kiku ye bivangwa. Kena ye nkwandi ko, kena ye difwanani ko. Kurani isasidi Nzambi kaka bonso ngangu, logique zilombanga vo kafwete kala. Diadi ke dia kinsalukisa ko. Diadi ziku vo Kurani ya nlongo i nkanda watuka kwa Mvangi a nza ye zulu, Nzambi Mpungu Allah. Bela dianzi tukubokele mu kota mu Islam, mu sambila Nzambi a kieleka yina wavanga zulu, ntoto ye bima biawonso biena. Mu kota mu Islam, vova kaka ye ntima velela: Mono ke ta kimbangi nde Nzambi ya nkaka kele ve yina me fwana na kusambilama, kaka Allah, mpi mono ke ta kimbangi nde Muhammad kele ntumwa ya Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kana vo tuvidisi, ngeye ovidisi minute 3. Kana vo tuna kieleka, ngeye ovidisi bima biawonso mu zingu kia mvu ye mvu. Kana vo olembele tambulwila. Kielo kia kiese kia mvu ye mvu kiziukidi, nga okota?